Dove è andato? Che cazzo? Lo spillone l'hai messo via? Lo spillone l'hai messo via? Sì, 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 è toccato. Sì, Ce la fai? Ma sei peso? Sì. Togli i pesi. Ma sei matto che parti senza pinne coi pesi? Minchia, veramente. Che strano, l'ho toccato! Li vedete ancora? No, no. Cosa vuoi che veda? Quello lì ormai si è scappato.